Daa ŋaan loon ki Yiisa din kpo ki tur mine. Istanan na. Wan kpaan na na. War kin ŋinna. N Baa, nyikin chabib, kimaan bi ki mi baa tuun linba. U tinni siabi, ŋaan tin wun tinn u mɔŋ. N tinn a mɔŋ, li tee ki a tee Masia, n kpaat dɔɔk paak ki sik. Wantit a nyina na yen. Fin kaa tee Tinntɔɔ naa? Tinn a mɔŋ nan timm. A ki tiin Yennu? Ti nan ŋɔɔ di nimɔ yenne. Fin tuma, ŋaan ŋɔɔ ki tun boti. Ii tian n po, Yiisa, li tee ki a jen tee n bati. Mi senna mɔsonn, dinna a sii be nanin yendɔuŋ ni. Yonnu nba kɔɔ yonsuuk, ki bunbɔnn lint tingbouŋ na awa 3, kut mun yia yoo na. Jiantu diiuk chinchenn na din jaŋ sinsuuk nie ki pat sik. N Baa, a niipant nie ki n kpient n seek. Lanjimanba saakɔɔ nba laa linba teen na, ki u pak Yennu ki yaa: Jirima be Yennu boor. Jɔɔ na set tee nipeemue. Arimatea jasɔɔ nba sann din yi Joosef, jiantu tituk kannu saakɔyenɔ nba din ki sak u leeb lor na, din saan miar Pontius Pailat Yiisa gbanant po, a wun pii ki sɔɔ ki jiantu daar daa ki baar. Nyikin chabit. Ti waa ti Yomdaanɔ gbanant paake. Ti gaarii kura, ŋaan baat jiantu daar dɔkitirii na. Yiisa kpaanu daamin nlee? Yiisa mɔbona nba ki u din pak ki tur nanyukɔɔ dapunpunn paak na teenin tama nlee?